Uanga Ujarasussunni Qullissat eqqaanni Ujarasussunni inunngorsimavunga saqqaa kiani Ujarasussuit taasartagaanni. Tassa 1938-mi aggustip 15-iani inunngorsimavunga. Tassanilu taanna ukiut 15-it meeraaninngaanniit tassani inunngorsimallunga. Aajuna uanga assera taamanikkut, taava aana anaanaga, uku aamma issiaviit oqaluttuassartaqarpiluttuupput. Tassa qaatuppunga piilikkuluit issiaviit pigigaat, umakku issiaviit nerrivimmut. Kisianni tassa uagut pinnguassaalerigatta, maanna nukappiaraannaagatta. Taakkua issiaviit nungunaqartigit pinnguaannarlugit. Qamutigisarlugit tusilami. Tassa taamanikkut Ujarasussunni soorunami aamma allatulli meeqqatut pinngoriartorpugut. Taavalu soorunami aamma atuartussanngoratta atuarpugut. Siullermik tassa ima oqaluffiup qaliani ineeraannguami atuartarnikuuvugut. Tattuuttumik oqartoqarneq ajorpoq ineeraannguugaluartoq arlaqarluta tassani atuarpugut. Tamatuma kingorna Qullissat atuarfittaarmata, taava Qullissat atuarfiat tassunga nunatsinnut Ujarasussunnut nuunneqarpoq. Tassanilu taanna atuarfittaaratsigu, atuarfittaarigatsigu. Aa, ila anginaarseqaagut illorsuarujussuarmik atuarfittaaratta. Aamma taanna illoqarfiup qulaatiginnguani, qulingaatsiannguani inissisimagami alianaalluinnartumiikkami. Ujarasussunni tassani pinngoriartorninni tassa piniarneq. Taamanikkut soorunami piniarneq aalisarnerlu tassani allisiullu aamma niueqarfinnittuarami inuutissarsiutaavoq. Aammalu taamanikkut illut 14-it missaaniipput Ujarasussunni. Taavalu inuit 60, 70 missaani taakkua inugigaluarpai nikerartorsuunnginnamik tassani aalajangersimakannersumik tamakkua najugaqartuupput. Tassa Ujarasussunni tamakkua qallunaat tikeraaraangamik assut assiliisaramik Qeqertarsuarmiilli Qullissaninngaanniillu tamakkua qallunaat pingaartumik ukiumi qimussimik angalaartut unnuisaramik uatsinnut Ujarasussunni. Allaat makkua ilasuutingikkut Innuup Kristiansenikkut tamakkua tassani uani illorsuarmi sinittarnikuupput. Uanga aajuna una. Tassa taamanikkut inuusuttuaraanngulernerma nalaani taanna assergivoq. Aana tullera, piili uku qatanngutigut. Taava anaanaga ataatagalu aajukkua. Ukua Qullissarmiuupput ersittut ukua. Tassa Anton Nielsenip Lorry inga nuisanngitsoq iluamik paasisinnaanngilara. Tassa taanna juumooq siornatigut uani ilaqutariit iluanni aamma takusarput aamma tassani peqataavoq. Taamani Ujarasussunni pinngoriartoratta allanitulli aamma immaqa pinngoriartorpugut tamarmik inoqartai, meerartai, utoqqartaalu imminnut inooqatigiinneq assorujussuaq taamanikkut imminnut ilaqutariit atalluarallarmata. Taamanikkut assorujussuaq imminnut ataqatigiipput. Ikioqatigiinnerlu malunnartaqaluni ilaqutariinngikkaluartulluunniit ikiortariaqartoq inuk iperaannarneqassanngilaq, kisianni soorunami arlaanninngaanniit aamma ikiorserneqartarluni. Taamanikkut sociale-qanngilaq. Inuk nammineq imminut taamanikkut annerusumik napatinniartuuvoq. Ujarasussunni tassa uanga taamanikkut ataataga tassanngaannakannertamik puamigut ajoquseqalerluni, Qullissanut aallalermat uanga Qullissiaappara qimussimik. Tassa taamanikkut ataataga Ujarasussunnut uteqqinnani Nuummi peqqissarsinnarluni Qullissanut nuuppoq uanga maanga ilinniartunngornerma nalaani. Qatanngutikka anaanaga pisattagullu. Taamanikkut uanga inuusuttuaraagaluaqalunga. Tassa Qullissanut tamaasa nussuussimavakka, qimussimik nussuuppakka. Taamanikkullu Qullissanut pigatta illuaraannguamik inissilluta. Taamanikkut tassami meeraavallaanngikkaanni immaqa eqqarsaatit taamanikkut atukkagut itisimassagaluarput. Anaanaga taamanikkut nersunaqaaq, tassami qatanngutigiit arfiniliusugut kisimi annerusumik taamanikkut ingerlattussanngormatigut. Tassa uagut Ujarasussummi tamatta pinngorpugut qatanngutigiit. Uani suli pinngornikuunngitsut Perikkut najalu. Uani uagut taannaata tallimaavugut. Aana ataataga tassa Ujarasussummi niuertorisiuvoq taamanikkut Kunullanngi. Taavalu aana anaanaga Raakilanngi. Una imaattoq juumooq, tassa ataatakkut inuusuttuarluni Qullissanut juumoossamut ilinniariartorami taava tikikkami nerat nalaani una uatsinniippoq Ujarasussummi. Taava uatsinniiginnaasittuugami taanna inuusuttuarnerminngaanniit uatsinniinnikuugami. Aana uanga, taava uanga angajullersaavunga, aana tullera Piili, taava Fariugaluaq, aamma unannguaq aamma toqunikuuvoq. Tassa aajuna una nuisalaalaartoq ataatama saavani tassa nukaaraq, taanna massuuppa amiuniippoq. Taannannguakkut isuami tassani nuisalaarpoq. Tassa taakkua Perikkut najalu suli inuunngitsut una assilisaavoq. Taamanikkut uagut Ujarasussummiilluta piniartut nuannaartorisaraakka, assorsuaq. Tassalu tamakkua assut malittariniarlugit, ilinniarfiginiakkuluttarlugit. Qanoq sakkussaminnik sanasarneri assut soqutigisaralugit. Tassa taamanikkullu uanga ataatama qajaa atorlugu piniartut ilaat taamanikkut tikippoq. Taava Mikili Littenhaaneq Ilulissanut nuunnikuuvoq. Taava taanna niuffiorakku pilerpaanga uanga anguteriartoraminga taavanimeeqqanga, maanga naattaa pinga paavianngortunga. Taava pilerpaanga allattuaarsimalluni arfinilinnik, uu oqartarpugut, aataannguit. Pilerpaanga tasama ulikkaarpoq uangalumi nalunnginnaminga ataatama qajaanik, ataatama qajartorpiarunnaarnikuummat, ataatama qajaanik tamaani sissami kanassuniarlungalu uarniartarama ataatama qajaa nalunngilaanga qajartortalereernikuusunga. Taava pilerpaanga aqagu ilaginiannga, taava taamanikkut atornermut nalaaniippoq. Kisianni tassa pikilerpunga, pikivunga taamanikkut. Ataataga kalersinngilara, anaanaga ilisimatippara, anaanaga oqaluut, anaanama akuerivaanga, kisianni ataataga kalersinnagu. Taava aqagukkut unnukkut ataatama qajaa immattalaarami atortarakkuuna kisima. Taava immattalaariarmat aqagu avammukartussaagama amerniarpara ataatagalu kalersinnagu. Napparsuimmik taasagarput quersuakkat tassami qanga nappartat nappartorneqartarallarmata orsumut puussat. Tassunga iserama amiut tiguara. Aamma taanna eqqartulaarnikuuara siornatigut atiuk. Quiartortaqalaarami. Taava amiut tigugakku aalassinnaalugakku panersaateqarnersoq. Isumaqarama panersaaliikkinertupilussuutunilu. Amiut tungujortoq taartorsuaq tiguara. Tigugakku ataatama qajaata amerpara. Tassa aamma taalutaa tammaavara taalutassaaruppunga. Anaanama ikiortigisartagaa uatsinni pilerpara taalutsiorniannga aqagu pisaqaruma kiasissuaq pissavat. Taava tassa taalutsiorpaanga ajunngilaq naammassivoq. Ataataga kalerrinnagu ullaakkut aallariartorpunga ilami aamma ingasatsiarsimagaluarpunga. Taava ataatamalu uanga isumaqarpoq. Imaappoq imaattortunga, atuartunga. Kisianni tassa taamanikkut ullaaroorluta Mikiilu aallaarsi alianaattupilupipiissuugami qatsunga. Taava qajaq taanna tiikkakku aallarniarlunga ataatimilluunniit amiissuaq ataatungaaniittoq. Taama issutigisoq tungujortorsuaq taanna panersimanngimmat. Allatut ajornartumik qanormi taava pissavara. Aa, paavatigut tiguarlugu ersullugu aterpunga. Tassa ajunngilaq sissigut pissappara. Sissigut pigama ujarak ikiffiginiagara ernerluni tassa amiissuarmik taanna tungujortumik. Imaattorami, qalipaatinikkami. Avamukarpugut. Avamukarta. Avamukarujoorta. Pilerpaanga sikiseriarmanga aataarsuaq siuninnguatsigut. Nuisoq. Pilerpaanga seqqorniaruk qangali aallaareerpara taanna aataarsuaq. Taava imaattoqanngimmat, avateqimassimagamiuk. Interi kainguami tusuarpaa anguteqqap aataarsuaq aallaavaa pueqqinnissaa naalikkiartorniaruk. Tassa pueqqillarmat naaleqaa. Taava kalusersorpaannga uanga nalugakku. Kalusersorpaannga avasiartukasimmiikkatta aamma. Taava ima oqanngilanga qaannamut ataa sussaanngitsoq panerneqanngitsorsuuvoq oqanngilanga. Taava tassa kalusersuuppaat ajunngilaq. Isumaqarlunga arlaata ilanngilaassaanga timmuigiaqatigilaassaanga avasiartormiikkatta pilerpaannga illit timmukarniarit qatsungasorsuugama ajorunnanngilaq uumaanga, angalaaqqinnassaagut qatsungasorsuugut ajunngilaq. Tassa timmukartukassaagunga, artungajallugu taanna aatsaat aamma angigami. Tassa timmunukua suaaramik, suaartarami Mikili, anguteraara aataarsuarpoq, ila, aataarsuartugu. Ataataga kaleqqissimagamiuk arlaata pinerpoq. Pilersuuvoq anguteraaruk aataarsuarpoq. Ataataga oqarsimagami atuarpoq. Uffa uagavataani angorarsuga timmusaareerpoq. Taava tassa taanna aataarsuaq tassa kalippara nunamut soorunami. Tikiukkakku arlallit imaattorami, atiapput tassa pernarama. Aataarsuaq taanna amuleriallaramikku illuatungaa tamimmi qaannamut tunnganera tamarmi amiummi tungujortorsuarmi. Tamimmi tungujortuinnaagami naamik nakernaalluni. Taava pernartara. Taava tassa anaanakuloqarama una assorsuaq uannut asannittoq assorujuk. Tassami niviukkanut allaat pisianni neriarsimamigit pernartakka. Taava muluvoq takkutinngilertoq aarimmi tappika taamaalluni imminnit anivoq alianaattorujuugami sila. Aneriallarami takisupajuusaqarpoq. Sinnera tamarmi atisaqannginnami. Tamarmik qernertuinnavissuarmik paatersimagami qangalimi seqinermut qillalaannguarsi taanna. Taava qimmeqarattaani ikattunik. Ataatama qimmii, qujanartumik ernerat taassuma, ataatama ikiortigisaramiuk pisiniarfimmi alu Quersuarmi. Qujanaq taassuma qimmit sungiusimasarigamminnerit ittarlugit ikakkami qimmit ikattupilussuugamik. Taava tassa atseraami tamarulliortupilussuulluni naami kusanarnani quttasertut taanna. Tassalu appangaatsiartoq uagut takanunga ammut suli apissinngitsoq qimmit upakkamikku. Naa ersinarunarami aamma qimmit taakku takornaramikku. Qillersuinersugut taarmat timma. Miki niissuungajarluni pertikkamik takanunga tassa atorpusissamut, aatsaat iluamik qerruakornani quttasileramik takisupajuusaannaqarluni timaat tamarmik qernertuinnarsiugami. Uangalu ataartarsuara, tungujortoq taartarsuarmik amiussuarmik. Nuannersorujussuuvoq kisianni. Aana ataataga, anaanaga, uanga, una assera qeqersimatsiaannarlunga assilisaavoq. Tamatuma kingorna aamma massakkut qutissaninngaanniit ima tikippoq pajuttarami nioqqutissanik qajaq akunnattoq, usinga ameqanngitsoq. Sunaaffa ataatama qaanniutiinnaraminga uunga Kuulumaajualuk Kristiansenip ima aataanut Andreas Petersenimut Qajarsuarmut taalerpaa. Taanna avani Upernaviup eqqaamiugami tassunga qaanniutiinnaraminga. Pasittappunga tassa taanna qajaq Quersuarmut Orsavimmut eqqummat ima pasittappunga oqarfigineqarnangalu immaqa uanga ila. Allat pissarippassuk ataatama tassunga eqqutsikkunnanngimmat. Taava tassa tamatuma kingorna Kununngatsiarsua suli paasinngilara kia qajassaanera. Taava aataarsiuk amissai taamanikkut eqqaariikkaat Mikilip aataarsuaniittut taasakkatta kammiortorlugit, taasittarlugit maani kinisimaassuulerisarpaa. Paasinngilara kia qajassaanga tassa. Tassa amerpaat. Tassa naammassorlu. Ataaseq aamma illuuna qajassaa uummannuanneq. Tassa qajartaarpunga. Taanna tassa Qullissanut qajara arlajaraatigisorujussuullugu ilaana puiserpassuarnik pisaqaatigereerlugu taamani Qullissanut nuuppugut. Aamma nuannersortarpoq tassa Pavia Larsenip Kitsissuarsummioq. Qanga tertertiinnguanga pujortuleqarallarami. Taava aggersoq. Tassa taanna qilaluaqataagama uanga oqarama uanga taamanikkut qilalua taanna allaariga. Ungasiartoq qilalukkat siassimatsuta. Uanga kisima sukorsertaagama. Taakku qilalukkat sinertorsuit avannamut ingerlaarlugit. Puisaramik tassami siunik nuioqqa. Ataaseq allaagakku tassami kuortuum soorunami. Sunaaffa tassa aqqunarlugu. Taava uanga avataqanngilanga taamanikkut tassami sukorsioqigama. Avataq nangiaritsiarallarlugu taanna pinngitsoortoq. Tassa taamani taanna qiilersuaq pisaraarput. Pavia Larsen taanna oqaluttuarisaraa inequngalunga ila. Sukorsertaasunga tamakkua piniartut suaraange qiilukkut tullinngullunga. Tassa taamanikkut nuannersorpassuit Ujarussunniikkallaratta atorsuuakka naalannginnerit soorunami aamma pinngitsoorneqarsinnaanngimmata ilaatigut iluanaarutigisartugut naalannginnerit ilaalu nakkaatigerujussuaannartarlugu. Una assi takutippara upernaaq panikkut ukiut 25-annguamikkik Diskbuksimi kajallaaqatigiummatigut upernaaq manna una asseq tassani nakutsinni. Alianaattorsuugami taanna nuna. Taavalu uagut Ujaruussummiinnerma nalaani meeraannerma nalaani tassa aajuku uku illutoqannguit Ujaruussunni illuni qammalli napapput. Taavalu aamma illorsuaq taanna uagut illorsuaq atugarput taanna aamma tassani erseqqippoq. Taamanikkut aamma Ujaruussunni ataataga qassuteqarpoq qilalukkanut. Tassiu taakku ukiakkut piniartut saattarpaat qassutit ilaatigut ilaartugassartik ilaartorlugit nivingartarlugillu. Tassa avattaminniillu puttaqulersorlugit atunngisaminnik puttaqulersortarlugit. Qiilukkat taamani sinertarami sissakkut, sissaralaannguakkut sinertartorsuugamik. Unnuakkut unigaanni tassa qimmit qiluillarpata, qilalukkat puarpalussuit anernerat tassa taama tusarsaasarami. Taava taakkua qassutinnguit ukiakkut iluaqutaasaqaat qiilukkanik napittuasaramik. Taavalu taakkua sila ajuinnalillaraangat, taakkua qassutinnguit iluaqutaasaqaat. Taava nivinganeraanni unnukkut ilaanni qasuttussaapput Kunuup takanna napittorsimasorsuuvutit. Taava tassa avalaffigisarpaat umiaasamik arlaliuttutik. Ikuma imaattumik. Naneruarfilerlutik, naneruarfinnik. Tassa takanunga tikikkunikku. Ima toquppallakkunikku soorunami aallaallugu nangikkunikku toqukkunikku nilliarpalukkamik nuannertaqaat tulaatilissuaq qiiluarsuuvoq tassa unnuakkut. Ujaruussuuniikkallaratta, Ujaruussummiut imatut, tassa piumasut oqaraanni periarfissaqarnerusumik allanik naleqqiullugit isumaqarpunga oqaatigisinnaallugit. Ukiut tamaat aamaruutissaarsinnaapput. Taava sila ajuinnalillaangat tassa aamaruutissaarneq aallartittarpaat. Aammalu ukiakkut Uunartuarsummut Miikkami Qoorsuit marluk tassa Qullissat Ujaruussuillu akornanni aamaruutissanik piiariikkanik, immerneqartartut. Tassagooq taakkua Qoorsuit aallartinneqartarput ukiakkut qimusserfinngoraangat tassamunga angutit nuukkallartutut oqaatigineqarsinnaapput inuusunnersaat tassa qarusuit iluanni uppilattut namminneq ikuttarlutik aamaruutissaarutissaminnik piiaasarmat nunap iluani soorunami. Uanga inuit tassa pisinnaallualereerlunga, qimussilereerlunga, aamma tassamunga oqimaatariartortarpunga kisianni uanga tassani Uunartuarsummik taasakkatsinni aamaruutissaarneq ajorpunga. Nuannersortaqarami tassa taamanna inuusunnerup tamakkua soorlu aamaruutissanik ikuttariartormat tassa juullip tungaanut tasamani imaat Uunartuarsummiittarput. Tassa imaat ikuttartut aamaruutissaarutissaminnik. Taavalu uanga marlorianngikkunga pingasoriarpunga tamaani nunakkut aqqutipalaap issuakkut qimussimik tasamunnartarsimallunga nunakkut. Nuna sussaanngitsoq qimusserfinni immaqa Kalaallit Nunatsinni ajornerpaavoq taanna qimusserfik. Taava tassa aamaruutissanik, aamma illoqarpoq. Soorunami najugaqartariaqaramik aamma illunnguamik illoqarpoq. Angittariaqarpoq. Inunnut qulit sinnerlugit inoqarsinnaagami. Ima taanna illunnguaneqartoq. Ilinngisartagaat. Tassalu oqamautaareernerup kingorna tassa Ujaruussunnut angerlakaasarpugut. Tassalu juulleqqartinnagu oqarutta immaqa femten sekstenip missaani. Tassa tikeqartarput, aamaruutissaartut. Tassalu aatsaat tamatuma eqqaaninngaanniit juullerpalaartitsineq aammalu tamakku sanaassat juullimut aatsaat pisiassanngorlutik qallerneqartarput. Nuannertaqaaq taamanikkut. Ullumikkutuujunngitsoq. Qaammatit taamani sioqquttunik.